ꓶꓼ ꓤ ꓟꓯꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓯꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓯ ꓗꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓦ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓕꓴ ꓒ ꓦꓬ ꓓꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓴ ꓒ ꓦꓬ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓡ ꓤ ꓤ ꓯ ꓙꓴ ꓒꓯꓹ ꓑꓴꓷ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓚ ꓬꓲ ꓢꓶ ꓡ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓚ ꓖꓶ ꓓꓰ ꓮꓽ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓚ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓚ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓚ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓚꓰ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓪ ꓟ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓒ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟ ꓒ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓒꓴ ꓓꓵ ꓒ ꓡ ꓒ ꓡꓳ ꓒ ꓡ ꓡꓳ ꓒ ꓡ ꓡꓳ ꓒꓬꓱ ꓟ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓒꓬꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓪ ꓮ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓡꓯ ꓝꓮꓲ ꓝꓮꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓓꓵ ꓫꓵ ꓝꓮꓲ ꓝꓮꓲ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓡ ꓑ ꓐꓯ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓡ ꓑ ꓮ ꓡꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓲꓼ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓠꓲꓹ ꓜꓲꓼ ꓙ ꓝꓲ ꓜꓲ ꓐꓯ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓝꓮꓲ ꓝꓮꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓸ ꓡꓯꓼ ꓣ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓒ ꓚ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓐ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓜꓳ꓿ ꓮ ꓟꓲ ꓚꓳꓹ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓚꓳꓹ꓿ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓚꓳꓹ ꓕꓲ ꓝꓮꓲ ꓟ ꓡ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓮꓽ ꓕ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓛꓱ ꓠꓬ ꓮ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓪꓽ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓝꓲ ꓡ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓗꓷ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓒ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓫꓵ ꓗꓳ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓝꓮꓲ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓝꓮꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓓꓵꓽ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓗꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓲ ꓡ ꓥ ꓢꓷ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓖꓪ ꓙꓽ ꓗꓴ ꓡꓳ ꓚ ꓚ ꓞꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓷ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓳ꓿ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓫꓬ ꓗꓹ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓮ ꓪꓰꓼ ꓤ ꓟꓯꓼ ꓙꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓓꓰꓽ ꓠꓯꓸ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓩꓴ ꓠꓲꓹ ꓛꓲ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓡꓯꓼ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓡꓯꓼ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓡ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓙꓬ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓮ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓩ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓟꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓩꓴ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓚꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓪ ꓡꓯ ꓟꓳ ꓚꓳ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓔ ꓠꓴ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓖꓼ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓲ ꓡ ꓒ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓖꓼ ꓮ ꓚꓵ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓒ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓕ ꓐ ꓡꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓕ ꓐ ꓢ ꓦꓲ ꓙꓳ ꓢ ꓦꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓬꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓴ ꓓꓵ ꓞꓳ ꓪꓴ ꓓꓵ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓓꓵ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓵ ꓙꓰ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓟ ꓒ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓒ ꓓꓵ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓐꓴ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓡꓯ ꓒ ꓓꓵ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓯꓸ ꓜꓲꓽ ꓚꓵ ꓒꓯꓹ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓕꓳ ꓟ ꓡ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓒ ꓞꓲ ꓕꓯ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓒꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓗꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓒ ꓐꓽ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓧꓶ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓫꓬꓹ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓟ ꓮ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓚ ꓪ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓮ ꓟꓬ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓕ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓳ ꓮ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓫꓵ ꓡ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓪ ꓥ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓖꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓳ ꓥ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓬ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓥ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓟ ꓢꓲ ꓡ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓬ ꓠꓬꓹ ꓓꓳ ꓮ ꓡ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓹ ꓪ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓪ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓮ ꓔ ꓒ ꓠꓬ ꓟ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓪ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓗꓳꓸ ꓗꓳꓸ ꓶ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓮ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓪ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓒ ꓛꓲ ꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓪ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓪ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓮ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓣ ꓠꓲ ꓡꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓣ ꓠꓲ ꓪꓴ ꓟꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓡꓶ ꓟ ꓫꓵ ꓫꓬ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓓ ꓮ ꓕꓯ ꓣ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓕ ꓟꓲ ꓡꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕ ꓟꓲ ꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓗ ꓡ ꓕ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓪ ꓐ ꓐ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓟ ꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓳ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓮ ꓕꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓠꓹ ꓒ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓡ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓡꓯ ꓬꓰ ꓐꓹ ꓔꓲ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓒ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓥꓪ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓗꓳꓸ ꓗꓳꓸ ꓙꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓛꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓕ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓕꓯ ꓫꓬ ꓪ ꓥ꓿ ꓕ ꓟꓲ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓒꓯꓹ ꓛꓲ ꓕ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓣ ꓠꓲ ꓣ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓮ ꓢ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓟꓽ ꓓ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓪ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓪ ꓡꓯ꓿ ꓖ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓛꓲ ꓚꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓚꓬ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓒꓬꓹ ꓪ ꓓꓵ ꓡ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓒ ꓡ ꓫꓵ ꓪ ꓓꓵ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓪ꓿ ꓒ ꓡ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓡ ꓮ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓪ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓓꓳ ꓫꓴ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓫꓴ ꓪ ꓓꓻ ꓪ ꓫꓴ ꓐꓰ ꓮ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓡ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓒ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓡ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓮ ꓡꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓟꓳ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓴ ꓡꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓪ ꓕꓯ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓟ ꓡꓯ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓛꓱ ꓮ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓥ ꓗꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓗꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓪꓰ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓐꓰ ꓫꓵ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓬ ꓮ ꓡꓳ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓬ ꓡꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓝꓲ ꓙꓳ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓬ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓡꓸ ꓬꓰ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓯ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡꓸ ꓬꓰ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓢꓴ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓐꓴ ꓤ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓝꓴꓲ ꓖꓼ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓶ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓮ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓬ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓡ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓕꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓡ ꓗ ꓶ ꓓꓳ ꓫꓱ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓻ ꓟ ꓥꓳ ꓡ ꓗ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ꓿ ꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓧꓳ ꓑ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓻ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓐꓲ ꓗ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓜꓲꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓑꓲ ꓡ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓑꓬꓱꓽ ꓢ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓪ ꓡ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓳ ꓥ꓿